Bu ni neve nomo? Bu ni neve nomo? Bu ni neve nomo? I mu ni fa. Wow. Atun sapu hei an sasuang atui ni tui lo in done ti nai pang hei an tang en o. Imo an sasuang atui mo? O, atui an ti. Atui mo? O, atui an ti. Mo. Mai hi kinu achang a. Mai hi ki la va pan noi te, rima. Imo. An sasuang atui mo nai pang hei? An sasuang atui mo nai pang hei? Atui. Imo. An sasuang atui mo? Ni minu. Atui ati. Achang a le asa chi ko mo la kono a bel. A peirik kute. Imo Evangela pa. Atui mo? Atui an ti. Mimi te indon ma. Ni thung no ni. Maki pani sagor atang a hong ai ti ha. Mati ang hin. Mai hi first trip an chang hi o. Pi ni la neve nomo? An mani hi zai khom dol an loi chang a. Mai hi hlasak thiam a chang a. Hlasak pu a chang a o mai hi. Biak ina hlasak a ha, mai hi a chang a hi. A hmel that zia, a rol that zia nen hoi a te mo. Ma ha. Imo ei sasuang atui mo? Bero, ei sasuang atui mo? O, an ti. An mani hi nai pang an chang a, an in zak dap mo camera. Ni, atui mo? Mai hi, nakana inzo ding chik chak kila nei za ko sena ko. Nakana mate bula nei zoi lak se. O, mai hi bu an va stock na mo. Are min chang em em a. Mai hi unai nu Nei Sang hi ina chang hi. In nei tu hei min phal em em kan an loin hmang a. An chung a lom thu ki hong hril chang sial a. O, ma first trip, a tu nari chun ma ka first trip a chang mai nai pang an chang nai pang hei nek fak chu mo. Atui an ti. An suang hei. Nakana thalai nek lai ni hong in mu ve kin ti. Ma ka ria zuk chang phot i se. Sipai a chang a. Kelia om chang a. Kelia chang a, kong pui mong chang a. Imo ei sa ha, atui ni hoi. O, ei sa chu atui. Asan chu ka pai, hoi min tiang. Hom pi wa re nang hi Pathian malsom na ei dong chun phut chang a tia, atui no ti. Ei tui rang chang ei la. Atui nei nei thina. Mang ka tai te. Hun ka, bang ka, voi ka ruai bu ne kai nei nei thina chang a. Ma hi. A hmin thina a tui a. Kemen tui ke se. Chang no le. Ni hong kal na hen. Train a ni hong kal mo, flight a ni hong kal? O, ma kin hong kal na chu train in kin hong kal a. Asan chu mi kin tama, aruala hong kal ring tu zen ei chang a. Namdang hom chang sial a, ei mi hom chang un lang, mun kan arual in kal ei ti ding ma boi, mun kan in then nok ei ti an ti ama aruala, arual in kin wa suti hom, kin tu hom in mun kan kin reng kan in vol ti kan, a hu ya tam ti lo in kin reng kan ani pek a. Kin som in hi ni pek a. Aruala kin nok kuak in ti, mun kan train a kin hong kal. Wai, la ko ding, la ka se ko. O, tha in ruai la nei tia asan chu ai ruai na. Voi ka ruai ni ding tawk ai ti thin no a. Ai ni chu kum ka te nga ke mi. Voi ka ruai in tiam in takan tia a harsan ti thin a. Tang chu ai ni chu ai mani koi khan ni Pathian malsom na. Voi ka te voi ni om it ei la put thin a. An tak a harsa ba se lo in ai ni thin nei na ya. La nei ding te be se na om. Congregation. Unai, congregation. Pulatia, Maria Azul, Ibu Sari Yun, Tutin mongol sara, sermo, aku tu ka undu e, kaya lo mati. Alam, ko ko indi ko lo mati. Tuna thaya ruai tho dan ding. Thaya ruai tho dan ding anin tiam tir mei ka cheng. Unai pasal sebentar ni zakawa. Kita directly. Izaka unai pasal tu Sangka. Woi! Sangka. Unai pasal ki pa Sangka. Unai pasal ki Sangka. Elok berjalan. Unai nu hazali ya momo. Ya mo. Ida mo. Ke mo. Aja pu. Alu indik tirni ti ha. Zaplak ro alu arik ha. Mo so kinihin izak sila olbira.